I teie mahana ʻua tere mai te peretiteni Edouard Fritch, nā reira atoʻa te tōmitera teitei, nō te haʻapāpūraʻa i te tahi parau faʻaau, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa. Vāhi ʻoaʻoa, tei tō tāua ʻoire nō Mahina nei? ʻOia nei, mai tā tāua i ʻite nei, ʻua tāpirihia mai teie faʻanahoraʻa, tō fenua, tōmitera teitei, e ʻua ʻanaʻanatae hoʻi te ʻoire i te ʻohipa i tupuhia nei tō tāua ʻoire. Te mea ra e te parau hoʻi nō te pūhaparaʻa tā tātou mau ra tamariʻi, mau tamariʻi hoʻi ra te tonohia mai nā te motu ātea, ʻo rātou hoʻi te faʻanaho, te faʻanaho, e mātāmua teie tāpura ʻohipa. Mai te mea ra ʻua tere mai te faʻatere hau, hau fenua, e pae nō te haʻapiʻiraʻa i tō tāua fenua. E tē ʻite ra tātou i te mahana te haʻapāpūraʻa, te parau tāna i parau mai i terā ra mahana, te haʻapāpūraʻa, te tārimaraʻa ia te parau nō te paturaʻa teie mau fare fāriʻiraʻa tā tātou mau ra tamariʻi. E riro hoʻi te vāhi te ʻoaʻoa nā Mahina, te mea ra te nuʻu ra Mahina i mua nei, e tiʻa paʻi ʻia pōpō maitaʻi te mau faʻaotiraʻa tei ravehia i terā faʻatere hau, tae atu tō tātou peretiteni Edouard Fritch, e tōmitera teitei, tae atu te faʻatere hau haʻapaʻo i te haʻapiʻiraʻa nei ʻo Nicole Sanquer, rātou tē tāpiri mai, te ʻohipa tā tātou i ʻite nei te nuʻu ra i mua. Terā te parau i nehenehe e tāpeʻa, e mai te mea ra e te tāpura ʻohipa e faʻanaho atu ai te ʻoire nō Mahina nei, tē ʻite au teie fare haʻapiʻiraʻa, teie nei hoʻi te mau ʻua. Tē taʻu i te mātaʻitaʻi nā tātou i te moana i raro i te ʻōtuʻe o Te Fauroa, tā tātou i tiʻa atu i te tāpati e ʻia nei. ʻAita, mea ʻoaʻoa nā Mahina te fāriʻiraʻa faʻahou e te mau tamariʻi mai roto mai te mau motu ātea, tāʻu e poroporo atu i te faʻatere haʻapiʻiraʻa, tē peʻapeʻa ra hoʻi te mau tamariʻi tā tātou, mai te mea ra tē vai ra te tahi mau ra e fenua ātea tōna matu i tāmā, pereʻaʻa nā rāpae atoʻa paha, e te hoa tāua e toru ʻaore e pae paha mahana nā reira te pahi, hōʻē pahi i te ʻāvaʻe, e riro atoʻa e mea ʻōhie te mau tamariʻi. Terā te nehenehe e tāpeʻa mai teie mahana. E te vāhi fifi i ʻō nei i Tahiti nei nō te mau tamariʻi, te ʻimitoraʻa e te rāveʻa, e aha rātou e faʻaroʻo i tā rātou haʻapiʻiraʻa? ʻAita hoʻi, terā hoʻi te ʻotoʻoraʻa te mau faʻatereraʻa haʻapiʻiraʻa, te mea ia tāpeʻa nei i terā tamariʻi i roto i te pūhaparaʻa i te faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, te mea te parau hoʻi nō te mahana māʻa e tāpati, nehenehe rātou e faʻaea noa mai nei, ʻia vai noa rātou tō rātou feruriraʻa i roto i te tāmauraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa i te hōroʻahia mai nei i roto i te hepetoma. Mea nā reira atoʻa vau, ʻua faʻaea atoʻa vau hoʻi te pūhaparaʻa i ʻō e fare haʻapiʻiraʻa o Pōmare Maha. ʻUa haere atoʻa ʻoe e taʻoto e ʻia, mea huru atoʻa hoʻi e taʻoto nā ʻoe, tē vai ra te tahi e tāʻatiraʻa i roto pū te mau piahi atoʻa, e te mau feiā tīaʻi atoʻa, mau tāpura ʻohipa tē ravehia, tē maitaʻi hoʻi nō rātou, ʻaita e nehenehe e parau. Terā te tahi rāveʻa nō te ʻimi atu i te, ʻia maitaʻi ā te haʻapiʻiraʻa te mau tamariʻi, tē haere mai nā te fenua ātea tō tāua fenua hoʻi ra.